Sayang, ayo cepetan. Papa, Mama, ini Edo mau ketemu. Ada apa? Saya mau melamar Riana. Punya apa kamu? Tenang, tenang. Saya punya banyak kejutan. Hadiah umroh. Logam mulia. Ikuti Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap 3. Kirim dua kemasan kosong Hatari plus fotokopi KTP dan nomor handphone. Kirim ke PO Box Hatari, Jakarta 12000. Lebih banyak kesempatan menangnya, lebih banyak hadiahnya. Acara ini dipersembahkan oleh Gebyar Hatari Miliaran Rupiah, berlapis-lapis hadiahnya. Yuk, yuk, bisa yuk. Halo, Sobat Kawanua. Baku dapa lagi deng torang dua di sini. Ada kita Regina. Kita Andrew. Di Gebyar Hatari Miliaran Rupiah. Tahap ketiga. Lebih besar kesempatan menangnya. Lebih banyak hadiahnya. Iya, dan sekarang torang ada di mana ini, Andrew? Torang ada di Toko Hari di Perkamil. Kota Manado. Yap. Torang pe kota tercinta. Betul sekali, torang mo cari sapa yang beruntung di hari ini. Ya. Pas torang kedapatan dia sementara belanja Hatari karna torang akan mo kase hadiah langsung. Oke, mari iko pa torang. Ha, dapa riki. Dapa riki, sementara belanja Hatari. Dengan Bapak sapa? Rustam. Wih, ini Bapak udah beli Hatari. Iya. Ini Bapak beli yang rasa kelapa. Ini memang suka sekali yang rasa kelapa, Pak? Iyo. Memang kita suka sekali ni rasa kelapa. Oh, kenapa, Pak? Depe kalapa barasa skali. Oh, depe kalapa barasa skali memang. Memang pecinta kelapa berarti Bapak ini. Bapak tahu nda kalau umpamanya Bapak beli Hatari, nanti Bapak bisa berkesempatan ikut hadiah di Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap ketiga. Oh, ada depe hadiah ini? Ada, Pak. Nah, jadi Bapak nanti kalau umpamanya abis beli ini di rumah, dua bungkus Hatari yang so kosong, jangan masih ada depe isi. Iyo. Dua bungkus Hatari boleh kirim beserta dengan foto KTP dan juga nomor telepon. Nomor telepon. Kirim ke PO Box Hatari, Jakarta 12000. 12000. Jadi depe hadiah banyak skali. Bapak nanti berkesempatan dapat hadiah. Salah satu hadiahnya itu dari uang tunai sampai dengan 7 juta 500 ribu rupiah. Abis itu ada logam mulia 5 gram, 10 gram. Deng ada hadiah umroh. Hadiah umroh untuk 20 orang pemenang. Oke, kalau begitu, Pak, karna Bapak beruntung, baku dapa deng torang, torang dapa riki sementara babli Hatari, torang mo kase hadiah langsung pa Bapak. Tapi musti jawab satu pertanyaan. Pertanyaannya gampang skali, mo kirim ke mana dua bungkus Hatari dengan fotokopi KTP dan juga nomor telepon? A. PO Box Hatari, Jakarta 12000. B. Ka rumah mantan. C. Kirim pa pala pe rumah. A. Yakin? Yakin. So nyanda mo rubah? Yo, karna kalu mo kirim pa mantan pe rumah, nda mungkin. Iyo. Ah, ya, ya, ya. Aduh, bae-bae ini maitua cari. Oke, dan jawabannya Bapak adalah betul. Ya, Bapak Rustam langsung dapat hadiah uang tunai 100 ribu rupiah dari Hatari. Selamat. Terima kasih, Hatari. Ya, torang so dengan owner Toko Hari Perkamil. Perkamil. Dengan Ibu siapa? Denisa. Ibu Denisa. Jadi torang mo tanya, Bu, kan ini ada Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap ketiga, bagaimana penjualan Hatari di Toko Hari? Oke, penjualannya bagus, lancar, alhamdulillah. Karena dengan adanya Gebyar-Gebyar Hatari, torang dapat hadiah umroh dengan yang lain-lain. Itu yang paling. Oh, kalau yang paling laku dang, Bu, yang mana depe produk? Hatari. Hatari yang ini, cream cracker sama yang Hatari di bawah. Oh, betul sekali. Oke. Makasih, Bu. Oke, sekali lagi torang mo bilang, jangan lupa iko Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap 3. Cuma kirim dua bungkus kosong. Yang ini, e. Yang varian apa, Andrew? Yang See Hong Puff dan juga cream crackers kemasan 245 gram. Betul ya, sapa tau ngoni yang beruntung. Dan jangan lupa bauni terus Gebyar Hatari di Kawanua TV, torang pe TV, setiap hari Sabtu dan Minggu jam 18.50 Waktu Indonesia Tengah. Iya, itu dia. Torang so mo pamit, kita Regina. Kita Andrew. Sampe baku dapa lagi. Dadah. Acara ini dipersembahkan oleh Gebyar Hatari Miliaran Rupiah, berlapis-lapis hadiahnya. Yuk, yuk, bisa yuk. Sayang, ayo cepetan. Papa, Mama, ini Edo mau ketemu. Ada apa? Saya mau melamar Riana. Punya apa kamu? Tenang, tenang. Saya punya banyak kejutan. Hadiah umroh. Logam mulia. Ikuti Gebyar Hatari Miliaran Rupiah tahap 3. Kirim dua kemasan kosong Hatari plus fotokopi KTP dan nomor handphone. Kirim ke PO Box Hatari, Jakarta 12000. Lebih banyak kesempatan menangnya, lebih banyak hadiahnya.